Obedo nino ame wan opoyo kede Prophet Ibrahim aleihi salam karacel kede wode Ismail aleihi salam. Ibrahim obino bedo dano ame obedo mwaka apol naka mwaka 80 wie ame atinnere pe, te kwayo Rwot Obaŋa ni emito atin, naka te bino cikere te kobo ni Obaŋa, amito atin ame ka in ibino miya, abino tyero atin-ni daŋ oko piri. Now, i yuŋe mwaki mogo te kato, Ibrahim te nwoŋo atin ame olwoŋo ni Ismail, according to tam me Icilam, nyo pwony me Icilam. Now, Ismail-li te doŋo a doŋ otuno, a doŋ obedo awobi adidit aber. Rwot Obaŋa te kelo lek tyen adek i wi Nebi Ibrahim aleihi salam, te kobbe ni, "Amanni ni gin a tye, cob doŋ, cob ŋo, cob cikere-ni, inwoŋo doŋ atin oko, nyo ni tyer doŋ atin, nyo dyer doŋ atin-ni pira, neke oko pira." En te nino me acel enno, ma onwoŋo nindo 8 me dwe me 12 Dhul Hijja, dwe me Icilam. Nindo 9 dok te lek, the same lek, nindo 10 dok te lek te kobo ni man doŋ obedo me Obaŋa. Now, te ya oko te okobbi wode, okobbi wode ni an, Obaŋa okobo ni aneki oko, a sacrificing in pire. Now ikobo niŋo? En te kobo ni, "Aman, an kopporo pe tye, in inwoŋo ni an abedo ŋat acel ame atye kede patience, nyo ni kanyo. An koppa moro pe, in ibedo pappa, Obaŋa obedo Rwot Obaŋana, gin en okobo an alubo aluba." Te wot bot tottere, Hajara. Te dok kobbe, Hajara daŋ te kobo ni, "Bal oda pe." En doŋ te ya, te kwanyo atin tero oko, me daŋ wot timo ŋo? Oŋolo ŋute oko. Te keto oko da piny, daŋ tweyo ŋute oko ducu, waŋe oko ducu, te doŋ kwanyo pala kono ŋol ŋute. Rwot Obaŋa te kobo ni, "Ibrahim, icobo lekki doŋ atira, icobo cikereni doŋ atira. An abedo Rwot Obaŋa, pe amito human sacrifice." Man onwoŋo me temo ka iyeni kede kite in imara kede. Doŋ pi man, te oro amalaika ame olwoŋo ni Jibril kede romo, te kobo ni, "Nek doŋ romo-ni, me koko atin-ni doŋ. Daŋ koppi abino weko doŋ te bedo naka jo ame abino i ŋeyi, jo ame obino ye dini-ni ene, iye ame in ibedo papo mere-ni, jo ame bino ye, gin bino bedo ame otye otiyo ni gin-ni naka i agikki me lobo." En, briefly, mano en obedo history me nino atinni-ni. Ka doŋ otuno i nindo 10 me Dhul Hajja, ma obedo dwe me 12 me Icilam, Acilam acel acel myero wil romo, onyo dyel, onyo dyaŋ, onyo inaga, te ŋolo ŋute, te tyero bot Rwot Obaŋa. Daŋ ka in ineko lee-ni, pe oyeyi ni cat akadi lwete, akadi pyen, myero duc bed me nono, imi sacrificing gin a in itye kede pi jo okene, ijalle pi jo, ento kun nwoŋo iyomo i Obaŋa. Doŋ pi man, gin ame Ocilam tye atimo tin ene, jo timo tin, ame obedo nindo 10, aka kede nino adek ame alubo, te ni 11, 12, 13. Wan olego Idi tin, man tin obedo ceŋ abic, te ni ceŋ abicel, ceŋ cabit, ceŋ okiko doŋ te gik, i yuŋe lego me ca 10. Doŋ pi man, omegona Ocilam atye oko kunnu, myero inen ni itio wunu gin-ni tin. A daŋ ka in itimo oko, tin obedo nino me kica, nino me mara, nino me poko. Tin obedo nino ame in myero iti jamini ducu, eka ite dedicating bot Obaŋa, ite poko riŋo mere apoka. En ŋo omio ineno tin eni, Lira P7 kan, wan otye kede dyegi 100, ame omegowa ame tye United Arab Emirates, en aye omiowa, eka otye kede dok aŋwen, karacel kede rommi 40, ame omegowa me Gulsan, ame tye apuro yo Rwekunye, naka Acolbur, en daŋ odonating botwa, ame wan daŋ dok ipo omako oko, ni doŋ wan omako oko, wan oneko jami-ni ote poko oko bot jo, kan ogik iye te gik. Oŋeo ni pe aromo jo, ento myero opok apoka. Myero opok bot jo wot cam, jo ducu myero lel, ŋat onwoŋo pe romo nwoŋo riŋo, tin en romo nwoŋo riŋo, te nwoŋo, eka te camo. Doŋ pi man, man obedo gin aber ame dini me Islam timo. Kwenana doŋ pi nino atinni-ni tye kitti. Kit ame tin wan okwero kede Idi, kun opoyo kede Ibrahim kede family mere, diyo cuny karacel iyee atut, karacel kede maro Obaŋa, ame gin onyuttiwa, wan myero daŋ i kwowa, myero daŋ okel kodi jami-ni i kwowa. Myero odi cunywa, eka ote dyero jamiwa pi Obaŋa, ote maro jo okene, eka ote bedo kede kany i yo me iyee. Doŋ pi man, kop-pi woto bot Ocilam kede lwak ducu doŋ, atye awinyo i Laŋo kan kede i wi lobo ducu, ni mannono man obedo kit aber. I yore-nu daŋ, amito cwalo dwona pi bot otelawa, tela ame Rwot Obaŋa omiowa, jo ame telowa i wi bye, onyo i dini, onyo i ŋo, Obaŋa en aye oyerogi. Kede jo ame tye amito wot i wi bye daŋ, me bino telowa, wan otye okwayogi ni onyut gini kodi kop-pi. Kodi kop me Idi-ni, kodi spirit me Idi-ni. Namba 1, bed ŋat a maro jo. Me aryo, myero ibed ŋat a dyero jamini pi jo. Me adek, naka pe da jami keken, myero idyer naka cawani, naka komi pi jo. Eka kede mara mo ka okobo ni mara, especially i Lira City, wan otye kede kan atek, otye kede woo i anyirawa aryo ame tye otelo gini tol atek, en atye akwayo ni Rwot Obaŋa myero konygi, wan daŋ te konyowa, kede daŋ guiding gi me gin nyuttiwa yo atye atira. Ŋat ame Obaŋa bino yero, wan ote timo ŋo? Wan ote tic kede. Doŋ pi man, yera me tela pe obedo lweny, pe obedo amone, pe daŋ obedo ayet. Leb arac kede cuny arac myero jo kwany oko iye, myero jo ti kede mara. Obaŋa en ayero atela. So ŋat ame doŋ Obaŋa inspiring jo, ti tero mara i cunygi ote yero, en nu atela doŋ enno. Doŋ pi man, kony adagere pe tye. Man obedo jami me wi lobo, tum da oko, jo apol otelo jo, jo apol da wot oko, jo apol daŋ telo tum oko i ciŋgi. Doŋ pi man, pe omi doŋ bedde do or die. Pe otim kit to. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.